ለዲብ ህሌኩም ሰላመትነ ቃድረት ከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብለትነ ምን እሊ እንዴ ትሌነ ናይለ ሰዓት አክባር ክል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከእሰልፍ እበ ዐባየ ርእሱ እግል ነንብት። ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ማሌ 2 ዲሰምበር ልእከት ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ዲብ ርኢስ ኬንያ አብጽሐ። እት ምዴርየት እምነ ሐይሊ እት መትነፍዖ ሽፍር ፌሻይ ተእሂል ተሀየባ። እት ምዴርያ ሰራጀቃ ወጋላ ነፍሒ ኬወ ዐጭድ ገብአት። ሩስያ ዲብ በሐር ግብለት ቻይና ገብእ ለሀለ መትአታታይ አትዐገበት። አሜሪካ ዲብ አራዲ ሶርያ ትወድዩ ለህሌት ዘማቴ አርዛቅ እግል ተአብጥሩ ቻይና ትላኬት። ሕኩመት ጃፓን ሐድ 320 ቢልዮን ዶላር እግል ድፋዕ ሜዛንየት ክምሰል አፍገረት ተአመራ። እርስ አክባር ታብዐ ጸንሐክም፣ አዜ ህዬ ዲብ ተፋሲሉ እግል ንትዐዴ ቱ። ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ማሌ 2 ዲሰምበር ልእከት ርኢስ እስያስ አፈወርቂ ዲብ ርኢስ ጀምሁርየት ኬንያ ዊልያም ሩቶ አብጽሐ። ልእከት ርኢስ እስያስ ዲብ ምስንዮት ክልኤ ለደውለት ወሸራከት ናይ መንጠቀት ለረከዘት ተ። ርኢስ እስያስ ዲብ ልእከቱ ርኢስ ዊልያም ሩቶ ዲብ ሐልፋ ወርሕ ኦገስት ዲብ ገብአ ሕርያን ረአሰ ሰበት ደዕወታ እብ ስሜ ሸዕብ ወሕኩመት ኤረትርያ ልእከት አሰናይ ሐቆላ ነድአ ዲቡ፣ እግል ሸዕብ ወሕኩመት ኬንያ ሰላም ወተጠውር ተምና። ዲብለ መናሰበት ርኢስ ዊልያም ሩቶ አሳስ ትሩድ ለበ ምስንዮት ኬንያ ወኤረትርያ ዲብ ትወቀለት ደረጀት እግል ትብጻሕ፣ ምስል ርኢስ እስያስ አፈወርቂ እብ ሕበር እግል ልሽቀ ዱሉይ ክምሰል ቱ አከደ። ዶር እጃቢ ናይ ሕኩመት ኤረትርያ ዲብ ሽኡን እዲና እብ አግደ ሄኒ፣ ዲብ ሽኡን ቃረት አፍሪቀ ለአሸርሐ ርኢስ ሩቶ፣ ዲብለ መጋብሀት ትርድት ለሳደፈተ መንጠቀት ሰላም ወመስኩበት እግል አድመኖት ድወል እብ ሕበር እግል ልክደመ ለሀለ አብካት ሰኒ እንዴ አትአመራ፣ እበ ትወቀለት ደረጀት እቅትሳድ ወስያሰት ለልትዐዴ እቡ መጃል እግል ለአድምና ክምሰል ወጅብ ዋድሐ። ርኢስ ሩቶ ዲብ ደንጎባ፣ ዕላቀት ኬንያ ወኤረትርያ እግል ትጠወር ዲብ ወክድ ቅሩብ፣ እት ኤረትርያ ጀውለት እግል ሊዴ ላቡቱ ስታት ወትምኔት ሸርሐ። ክልኤቶም ለጀሃት እምበል እሊ ዲብ ተጠውራት ናይ መንጠቀትመ ሀድገው። ዲብ ምዴርየት እምነ ሐይሊ ዲብ መትነፍዖ ሽፍር ፌሻይ ናይ ጠቢዐት ወሰዐር በሐር እተ ክምሰልሁመ ዓሳ ለረከዘ ተእሂል ተሀየባ። ተፋሲሉ መንሱር ዕስማን እግል ትቀድሙ እግልናቱ። ዲብ ምዴርየት እምነ ሐይሊ እግል ሐረስቶት መናፍዐት ወገበይ መትነፍዖት ሽፍር ፌሻይ ሰዐር በሐር ወዓሳ ለረከዘ ተእሂል እት ዮም 28 ኖቨምበር ተሀየበ። በዐል መቅደረት ዳፍዖት ብቅል ዲብለ ምዴርየት አሰይድ ቢንያም ዐንደብርሃን እት ለሀበዩ ደርስ፣ ምን ሰዐር በሐር ወተረርፍ ዓሰ እብ ገበይ ፌሻይ ለልዳለ ሽፍር ጠቢዐት ለትመሳነ ጽበጥ መዓድን ሰበት ቡ፣ ዲብ ዐማር ጀራዲን ወዐቦት ዘርእ ዶር ምህም ክም ቡ ሸርሐ። ሽፍር ፌሻይ ሰዐር በሐር እበ ህሌት እግሉ ጠቢዐት ባልዒን ምን እዝረእት ለለአረይም እት ረአስ ግብአቱ፣ ዲብ ዓፍየት ሚን አድም ልግባእ ወድዋር መሻክል ለለአተሌ ጽበጥ ኪማኢ ክም አለቡ ለሐበረ አሰይድ ቢንያም ለልትሐረ ክምቱ አፍሀመ። አግቡይ መትነፈዖቱ እግል ልግባእ ለወጅብ መደጋግ እብ ተፍሲር ሐቆ ለቀደመ፣ እት ወክድ ቅሩብ እብ መሕበር ለትከምከመው ሰብ መሰል ሰኔት ላቶም ሐረስቶት መዐመረት ጀራዲን፣ 400 ሊትሮ ሽፍር ፌሻይ ወሕሩይ ዘርእ ዕፉን እግል ልትሀየብ ክምቱ ሐበረ። ርኢስ መሕበር መዐምረት ሐምለ ወፍሬታት ምዴርየት እምነ ሐይሊ አሰይድ ሀብተ ግርማይ ብጀህቱ፣ ምን ሰዐር በሐር ወዓሰ ለልዳለ ሽፍር ዲብ ምዴርየቶም ቀደም እለ እብ ሑዳም ሐረስቶት እንደ ጀረባ፣ ፍገሪት ሰኔት ክም ትረከበት ምኑ ሐቆ ለሸርሐ፣ ኩሎም ሐረስቶት መትነፈዐት ለገብኦ እቡ መጃል እግል ክስተት ልትከደም ክም ህለ ሐበረ። መሻርከት እብ ጀህቶም፣ ለልትሀየቦም ተእሂላት ዲብ ወራታቶም ለጸንሐ መሓግዝ ሽፍር ወድድ ባልዒን ሐል ለላመጽእ ክምቱ ሐቆ ለሸርሐው፣ ውዛረት ሐርስ ካፊ ቀረቦት እግል ተአዳለ እግሎም ፈአነው። ምን ዓሳ ለልዳለ ሽፍር ፌሻይ፣ ተረርፍ ዓሳ ምስል ስከር እንዴ ተሓበራ፣ እብ አሽተሮት ለልዳሌ፣ ምን ሰዐር በሐር ለልዳሌ ሽፍር ፌሻይ ህዬ፣ ሀረመ በሐር ዲብ ማይ ጥዑም እብ አሽተሮት ለልዳሌ ሽፍር ጠቢዐት ቱ። ዲብ እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ጎምበሎ ምዴርየት ጋላ ነፍሒ ክምሰልሁመ ዲብ እዳረት ደዋይሕ እምባዱርሆ ምዴርየት ሰራጀቃ ለአባቅለ አካል ናይ 283 ሕጉዛት ዓይላት እብ ኬዋ ተዐጨዳ። እብ አንፋር ውዛረት ማልየት ወገማል ወጠን፣ ዲብ ዮም 26 ኖቨምበር ወ3 ዲሰምበር እት እዳረት ደዋይሕ ዐዲ ጎምበሎ እብላ ሰርገለት ወራት ኬዋ፣ ናይ 80 ዓይለት ሹሃዳ ዲብ ድፋዕ ወጠን ለህለው ወብዕዳም ሕጉዛም ጀሃት አካል አተው። ዲብለ ፊራሮ ዝያድ 500 ነሐር አዳም ክምሰል ሻረከ ለሐበረ ምን መማቅርሐት ለበርናምጅ ሌተናል ኮሎኔል እዮብ ነጋሲ፣ አካል ናይለ ዓይላት እብ ሰበብ መሐገዝ ለአሻቅዩ ዝላም እውል እግል ኢተዐረቡ ለአትነስአት መባደረት ክምሰልተ ወፍገሪት ሰኔት ክም ረከበት ምነ ሐበራ። መሻርከት እብ ጀህቶም ሰዳይት ዓይላት ሹሃዳ ወዲብ ድፋዕ ወጠን ለአህለው መስኡልየት ናይ ኩሉ መዋጥን ክምሰልተ ሐቆ ለሸርሐው፣ ለተዐጨደ አካል ዲብ አክቤሁ አስክ በጽሕ ለሸቁል እግል አተላሉ ክምሰልቱ ሸርሐው። ግርሆም ለተዐጨደ እግሎም መዋጥኒን ዲብ ለሀበው ረአይ፣ አካሎም ዲብ ወቅቱ ሰበት ከምከማ ፋርሓም ክምሰልቶም ሐቆ ሐበረው፣ ለገብአት እግሎም ሰዳይት እበ ሐመደው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ ዮም 29 ኖቨምበር ዲብ እዳረት ደዋይሕ እምባደርሆ ለገብአት 1350 ነሐር አዳም ለሻረከ ዲበ ፊራሮ ናይ 203 ሕጉዛም ጀሃት እክል ክምሰል ተዐጨዳ እሙር ሀላ። ዲብ ምዴርየት ገንዳዕ መትመዳድ ፍድኢት ምን ተሐት ሐቴ ሰነት ላቶም አጀኒት 97 ምእታይት ክምሰል በጽሐ መስኡል ከደማት ዓፍየት ዲብላ ምዴርየት ነርስ መኮነን ገብረመድህን ሐበራ። መጥመጦር እሊ ዐዳድለ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ላልትፈረጀ ዐመሲ፣ ዲብ ሰነት 2022 ዝያድ 60 ምእታይት እግል ትብጸሕ ልትከደም ክምሰል ሀላ ለአሸርሐ ነርስ መኮነን፣ ዲብ ሕክምና ጥዉር ለሀለ ፈሀም ሙጅተማዕ እግል ወቃሎት አትፋዝዖ ሰኒ ወተእሂል ክምሰል አተላሌመ አብርሃ። ነርስ መኮነን ዲብ ሐብሬሁ፣ ዲብ መዓያ ለአሳሱ በራምጅ ነዳፈት ድዋር ለልሰርገል ወራታትመ፣ ተቅይር ጠቢዐት ዲብ አምጽኦት ወለልዐዱ ሕማማት ዲብ ዳፍዖት ፍገሪት ዐባይ ክምሰል አግዳ ሐበራ። መትነፍዖት ምስትራሕ ዲብ መዲነት ገንዳዕ 99 ምእታይት ዲብ ብሩር ህዬ 87 ምእታይት ክምሰል በጽሐ እንዴ ሸርሐ ህዬ፣ አተላለዮቱ እግል ልትአከድ ወምን ደጉስ እግል ልትከራዕ ፈሀም ሙጅተማዕ ምህም ክምሰልቱ አፍሀማ። እት ምዴርየት ገንዳዕ ንዙም ከደማት ሕክምና ለልሀይበ ሰማን መርከዝ ወሐቴ እስብዳልየት ህለያ። ዲብ እስብዳልየት ዐሰብ ለሀላ መርከዝ ፊዝዮትራፒ እብላ ተዐንደቀዩ አላት ወናይ ምህነት ሰብ መቅደረት ላልትሐመድ ከደማት ለሀይብ ክምሰል ሀላ መትነፋዕ ሸርሐው። ህቶም እግል ኤሪና ዲብ ሀበወ ሐብሬ፣ ቀደም እላ ካፈ አላት ወሰብ ምህነት ሰበት ይዐለ እግሉ ለረኩቡ ከደማት ምን ሐረከት ገሮብ ለኢለሐልፍ ሰበት ዐላ፣ እግል ለሔሰ ከደማት ዲብ አቃሊም ብዕድ እግል ልሳፍሮ ልትቀሰቦ ክምሰል ዐለው ሐበረው። ለሀይበት ረአይ እንዴ አትለው፣ ዲብ እሊ ወቀት እሊ ለመርከዝ አላት ጥዉር ሰበት ተዐንደቃ ወናይ ለመድ ሕክምና ምኑ እንዴ አባረው ረሀየት ክምሰል ረክበው ሸርሐው። በዐል መቅደረት ፊዝዮትራፒ ቅሳነት ጸጋይ ዲብ ሀበተ ሐብሬ፣ ቀደም እለ እግል ሐረከት ገሮብ ለከድም አላት ሌጣ ለዐለ እግሉ መርከዝ፣ እትሊ ወቀት እሊ ለትፈናተ አላት ጥዉር እንዴ ተዐንደቃ ክምሰል ሀላ ሐቆለ ሸርሐት፣ መሻክል አስዑድ፣ ሞታት ወመፋስል ለዐለ እግሎም ዐባዩ ወአጀኒት እንዴ ትከበተ ከደማት ለሀይብ ክምሰል ሀላ አብርሀት። ህታ ዲብ ደንጎባ ፍገሪት ከደማት ፊዝዮትራፒ ምስል ወቀት ለመጽእ እንዲ ኢኮን፣ ሐተ ዶል ለመጽእ ሰበት ኢኮን፣ መትናፍዓት እብ ትሉሉይ እግል ልታብዑ ወልትናፍዐ እቡ አትፋቀደት። ዋልዴን ህዬ መሻክል እገር ወአብዕድ ለቦም አጀኒት ዲብላ መርከዝ እንደ አምጸዉ እግል ለአሳርዎም ተሐሰበት። መክተብ ተዕሊም ምዴርየት ዐረዛ ዲብ ሰነት ድራሰት 2021 ወ2022 ለሰርገላ ወራታት ምህሮ እግል ዐባይት ደጌመማ ዲብ ስታ ሽቁል ሰነት ድራሰት 2022 ወ2023 ሀድጋ። መስኡል ለመክተብ መምህር ተስፋ ህይወት ወልደ ገርጊስ ዲባ ቀድመይ ተቅሪር፣ እት እዳራት ደዋይሕ ሐንጸጻ፣ ዝባን ደብሪ፣ ዐዲ ወሰክ፣ ደህር ላሴ ወዐዲ ንፋስ፣ ዳርሳ ምና ሐቀያ 516 አዋልድ አንሳት፣ ለ394 ዲብላ ተሌ ደረጀት ዲብ ለሐልፋ፣ ለ122 እብ ዕምስና ወውሊድ ምን ድራሰተን ክምሰል አትካረመያ ሸርሐ። ሄራርላ በርናምጅ ዲብላ ሐልፈያ 20 ሰነት እባ ከስስ መምህር ተስፋ ህይወት፣ ምን ለሰጀለያ አርበዕ አልፍ ሰዕ ምእት ወአርበዕ ወሰብዕ አዋልድ አንሳት፣ ሰላሳ ወክልኤ አልፍ ክልኤ ምእት ወዕስራ በህለት ሰዕ አበዓ ወሰማን ምእታይት ድራሰተን እብ ዋጅብ ክም አትመመያ፣ ለአተርፋያ ህዬ እብ ለትፈናተ አስባብ ድራሰተን ምና ክም አትካረመያ አብርሃ። ዲብ ሰነት ድራሰት ሰነት 2022 ወ2023 ለአሰጀለት ዐውቴ እንዴ ተሐፈዘት እግል አብደዮት ቅዌት፣ ዲብላ ለገብእ ጅህድ ምሽተርከት ጀሃት መዓወነቶም እንዴ ዐሀበው፣ መሻረከት ደረሳ እግል ወቀሎት እግል ልሽቃው ወሐዳይስ ወገዳይም ድሩሶም እብ ዋጅብ እግል ልታብዖ ላትትሐዘ ሰዳይት ወመታብዐት እግል ትግባእ፣ ሱፐርቫይዘራት ንዙም ወራታት መራቀበት እግል ኢደው፣ ዲብ ድሩሰን ፈዳብት ለአርአያ ህዬ ጀዋይዝ እግል ልትሀየበን አትፋቀዳ። ዲብ ደንጎባ መሽተርከትላ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ገዛ ድንጉር ለህለ አዋልድ አንሳት ላትተሐመድ ክምሰልታ እንደ ሐበራ፣ እብ ደረጀት ምዴርየት ፍንቲት ጃኢዘት እግል ትዳሌ እግለን ስታት ክም ሀለ አብርሃ። ሙዲር ምዴርየት ዐረዛ ሰይድ ርእሶም ክፍለማርያም ዲብላ አስመዐ ከሊመት፣ ኩሎም ሙሽተርከት ጀሃት እብ ዓመት ሙደራእ መዳርስ ወሙደራእ ደዋይሕ ህዬ እብ ፍንቱይ ሐዞትለ በርናምጅ እብ ዋጅብ እንዴ ፈህመው ዲብ ዐውቴሁ እግል ልክደሞ ትፋና። ከሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና፣ አዜ ሄኒ እብ አክባር ካርጅ እግል ንምጸክምቱ ሐቆላ መትዐደይት ሙሲቃት ባካትና ጽንሖ። ሕልፍ ቅብለት አትላንቲክ በህለት ኔቶ ዲብ በሐር ግብለት ቻይና ወድዩ ለሀላ መትአታታይ፣ ዲባ መንጠቀት መትሐዋራር ዐስከርየት እግል ልትኬለም ለቀድር ክምሰልቱ ሩስየ ሐዘረት። እግል ሀደፍ መትአታታይ ኔቶ፣ ዶር ሩስየ ወቻይና እንደ አድዐፋ፣ ህለዮት ዐስከርየቱ እግል ለአድምን ወአርዛቅ መንጠቀት እግል ልጎርት ክምሰልቱ ወዚር ካርጅየት ሩስየ ሰርጌ ላቭሮቭ ማልክ ለዲስተምበር ሸርሐ። መትአታታይ ናይለ ሕልፍ እግዳ ህዬ፣ ናይ አሜሪካ ዲብ አምን ናይ በሐር ግብለት ቻይና መሻክል እግል ልሰብብ እምቡት ክምሰል ሀላ ለአሸርሐ ወዚር ላቭሮቭ፣ ድወል ለመንጠቀት እብ ሕበር እግል ልጋብሀሁ ሊከት ቀደመ። ለረሐበ ክፋል በሐር ግብለት ቻይና ክፋል ምልክየት ክምሰልቱ ወለ ኢልአትክሕድ ክፋል ቻይና መትአታታይ ናይለ ሕልፍ ዲብ ሳቅቁ ክምሰል ጸንሐት ቻይና ልትአመር። በሐር ግብለት ቻይና እባ ባቱ መካስብ እስትራተጅየት ወማልየት ምን ለአግደ መራክዝ ጂኦሲያስያይ መትሐዋራር ጋብእቱ ለሀላ ክምሰልቱ ልትሐበር። አሜሪካ ዲብ አራዲ ሶርያ ትወድዩ ለህሌት ዘማተ አርዛቅ እግል ተአብጥሩ፣ ቻይና ዮም 3 ዲሰምበር እብ ድግማን ሊካ ቀደመት። ቻይና እለ ሊካ እለ ለቀደመት ምን እንክር ቅብለት ሶርያ ለዘመተ ብትሮል ለሸሐነያ ዝያድ 50 ቦጥ አሜሪካ፣ ማለ 2 ዲሰምበር እስክ እዳረት ኩርዲስታን ናይ ዒራቅ ክምሰል አተየ ሐቆለ ትሐበራቱ። አሜሪካ፣ ብትሮል ሌጣ እንዴ ኢገብእ፣ ብዕድ አርዛቅ ሶርያመ ተአግዕዙ ክምሰል ህሌት ለአሸርሐት ቻይና፣ ለዛሂረት እብ ሸፋግ እግል ትብጠር፣ ወዴሸ እግል ትስሐብ አትፋቀደት ወአትሐሰበት። ቻይና ምን ቃኑን በረ ላቱ ህለዮት አሜሪካ ዲብ ሶርያ እግል ለአክትም ሊከ ዲብ ቀድም ዲበ ሰልፋ ክምሰል ኢኮን ተቃሪር ለሐብር። ቻይና ሌጠ እንዴ ኢትገብእ፣ ሩስያ ለብዲበን ድወል ብዝሓትመ፣ ህለዮት አሜሪካ ዲብ ሶርያ እግል ለአክትም ሊካህን ዲብ ቀድመ ጸንሓተን። አሜሪካ እምበል እጃዘት ሕኩመት ሶርያ ምን ሰነት 2014 ዲባ ደውለት መትአታታይ ዐስከርየት ወደ ክምሰል ህሌት ለአሸርሐ ተቃሪር፣ እብ ሰበብለ ፊራሮ ዐስከርየት ሶርያ ዲብ ሐልፈ 10 ሰነት ምን ብትሮል እግል ትርከቡ ለወጅባ ዝያድ 100 ቢልዮን ዶላር ክምሰል ከስረት ለአፍህም። ጃፓን እግል ድፋዕ ለገብእ ማል ተአፈግር። ሕኩመት ጃፓን እግል ሐምስ ሰነት ለአከድም 320 ቢልዮን ዶላር እግል ድፋዕ እግል ተአፍግር ክምሰል ቀረረት ተአመረ። ለስታት እግለ ዲብ መደት እላ ሐቴ ምእታይት ናይ ዓም እተይ ናይለ ደውለት ለሀላ ማል ድፋዕ ዲብ ክልኤ ምእታይት እግል ልትወቀል ክምሰልቱ ሰብ መዝለ ደውለት ሐበረው። ለዐበ ክፋል ናይለ ማል እግል ዝቤ መቅደረት ዐስከርየት ወእግል አተርዶት ለአሰዴ ጽዋር ጥዉር ክምሰል ልውዕል ልትሐበር ሀላ። ጃፓን ክም ክፋል ናይለ ዐስከርየት መቅደረተ እግል አተርዶት ወድዩ ለጸንሐት ፊራሮ መሳፈት ረያም ለልትፌተት ሐዲስ ክሩዝ ሚሳይል እግል ተአዳሌ ክምሰልቱ ዲበ ሐልፈ ወክድ ቀሩብ ሕብርት ክምሰል ዐለት ልዘከር። እላ ፊራሮ ወክስአት ራስ ማል ዐባይ ዐስከርየት፣ ብዕዳት ድወል ናይለ መንጠቀት ኤስያ እሊ ለሸብህ ምስዳራት እግል ልንስአ ለተአትናይት ሰበት ተ፣ አምን ናይለ ድዋር ዲብ መሻክል እግል ትካሬ ክምሰል ቀድር መሐልሊን ስያሰት ጌሞ። እብ አሳስላ፣ አግዳ ምሽተርከት አሜሪካ ላተን ጃፓን ወግብለት ኮርያ ናይ ዐስከርየት መቅደረተን እግል ለአተርዳ ማል ብዞሕ ዲብ ለአፋግራ ክምሰል ጸንሐ ተቃሪር ለአፍህም። ሸራከት ዐስከርየት መትአታታይ አሜሪካ ዲብ መንጠቀት ኤስያ ለትትቃወም ቻይና፣ እሊ ግዋራሀ ላተን ድወል ወድያሁ ለህለያ ወራታት ዐስከርየት እብ ሕስር ውቁል ታብዑ ክምሰል ህሌት ልትሐበር። ከአገድም ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና ለእግል ዮም ምሴ ዱሉይ ዐለ አክባር እንዴ ነአተምም፣ እግል አክባር ለሐልፈዮም አርእስ አክባር እግል አትፋቅድ። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ እብ ወዚር ሕስር ካርጅየት ዲብ ርኢስ ኬንያ ልእከት ነድአ። ዲብ ምዴርየት እምነ ሓይሊ ተእሂል ወራታት ሽፍር ጠቢዐት ተሀየባ። እት ምዴርያ ጋላ ነፍሒ ወሰረጀቃ ግራሕ ሕጉዛም ጅሃት እብ ኬዋ ተዐጨዳ። ሩስያ ሕልፍ ኔቶ ወድዩ ለሀላ ወራታት አትዐግብ። ቻይና ዲብ አሜሪካ ሊካ ትርድት ቀድም ህሌት። ጃፓን እግል ድፋዕ ለገብእ ማል ብዙሕ ክምሰል አፍገረት ተሐደጋ። ከአገድም ሓይሳም ወሓይሳት መታቅብላትና ለእግል ዮም ምሴ ዱሉይ ዐለ አክባር ዲብለ ትመ ወለ ሌላ ምስል ለተለ በራምጃትና ምሴት በኪተት ንተምነኩም።